Авар театралъул директор ХӀабиб ХӀажиевасул кабинеталда. ХӀабиб, мун гьабсалда битӀун бицани, магӀарул халкъалъул культуралъул министрилан абизе бегьулев чи вуго. Авар театралда дур жигаралдалъун рукӀуна магӀарул концертал. Дуца авар театралда данделъизарула нилъер магӀарулал. Дица дуе кьолеб суал буго, кин цолъизе бегьулеб нилъер миллат абун? Валлагь, цӀакъ бигьай гури суал кьуна дуца ди, амма жакъа къоялда жаниб цӀакъ кӀвар бугеб, унго-унголъунги щивав магӀарулав тӀад ургъизе ккараб суал буго гьеб. ТӀоцебесеб хӀисалда дица абилаан, жакъа щибаб районазул, цинги щибаб росдалцин гӀуцӀун руго жуде-жудего обществаби. Гьеб гӀуцӀи дица батӀаго квеш бугин рикӀкӀеларо, лъикӀ бугин рикӀкӀела щай гурелъул, гьенирги гӀемер-гӀемерал суалал жудерго, тӀоцебесеб иргаялда жиндирго жоялъул къимат гьабизе лъаларев чиясда чияралъул гьабизеги лъаларо. Гьединлъидал, гьел обществалда гьоркьобги букӀине ккелаан гьеб дуца дие кьураб суал тӀоцебесеб иргаялда. Амма гьеб бугищин абунани, жакъа киназулго гьечӀо. Гьел данделъизин абун дида лъала тӀоцебе гьал нилъер гьел магӀарулазулги, цоги-цогидал общество гӀуцӀараб мехалда цо-цо чи лъугьун вукӀана гьединаб иш гьабизе. Дида лъала чамалиго батӀи-батӀи баалда Даниялов ХӀажагӀали Данияловичас гӀемер цевеги вахъун, гӀакъилаб, жиндирго гӀумруялда бихьараб щинабги бицун, гьел данделъиялъул гьаврурщинал кӀалъаяб. Амма гьелъул жо лъугьинчӀоха. ЛъугьинчӀо гьелъул, щивас жинди-жинди рахъалде цӀазе лъугьана. Амма бокьилаан, гьагъал щибаб обществалъул батаниги, общий кинабго буги батананиги, жакъаги, например, кӀиго общество буго нилъер, общий магӀарулазулцин, жижиб районалъулги росдазулги абичӀого. Гьагъабаалда щибас гьеб суалги лъун, гьелда тӀад хӀалтӀани бокьилаан, унго-унго къагӀидалда гьеб суалги цебе лъун. Гьеб данделъиялде кканани, гьелъи щибазул жинди-жиндир программа букӀилин ккола дида. Гьелъи цо жиндирго цо оргкомитет гӀуцӀанани. Гуронани щибаб бакӀалдаха, щиб жоялъулъги нилъеда тӀад гӀадамал рилълъанхъулеб хӀалалда кколеб буго нилъер хӀал цогидаз данде балагьараб мехалда, щиб вопрос лъунанигиха, щивав чи жинди-жиндирго рахъалъ гуронани, общий магӀарулазул рахъалъ кьеркьолев чи дагь гурони ватулев гьечӀо. Дагьав чиясда цинги гӀемерал чи хадур лъезаризеги цӀакъ захӀмалъулеб буго. ХӀабиб, гьаб ахирал заманалда гьаб рищиялъ нилъер магӀарулазул цолъиги, да, цоцазул рахъ хвейги хвезабуна. Дур пикру кинаб бугеб гьаб вачӀунел рищиязде? Валлагь, бугонаниги дида бихьарабщинаб гьелъулха, дида гӀезегӀан гъалатӀал рихьана, дида киназдаго рихьарал дидаги рихьана гьел гъалатӀал. Босизе ахирисеб гьаб нилъер Российский Федерациялъул Думаялде вищулеб заманалда багӀарабахъин абун уна нилъер «ХӀакъикъат» газеталъ дандеги гьарун, цебе лъун букӀана цӀакъ мустахӀикъаб суал. Киналго бихьиназ как чӀужугӀадан хӀисабалда унго-унго мустахӀикъаги йикӀун, дой гьеб иш бажаралиги йикӀун, ХӀаписат ХӀамзатова гьебаалде иччазин абун. Дирго гӀагарав чи, дирго росулъа дир земляк, дир цӀакъго вацгӀадав чи, ГӀумарбегов гьебаалда вугонаниги, диргоги пикру букӀана, гьал киналго рикьун гӀаданги инчӀого вукӀиналдаса, гьадабаалда гьадигӀан мустахӀикъай гьадан гӀаданалъе кинацаго уступатги гьабун, гьадай иччан йикӀарана жакъа нилъер гьадин ккеларан гьаб иш. Дун вукӀана лаббаалда гьадун гӀодов чӀарабаалда чӀун вукӀана Расул ХӀамзатович гӀодов, гьабаалде вачӀун нилъерго Волк-ханги, цинги дусул гьудул ГӀумарги рукӀана гӀодор чӀун, гъос абуна Расул ХӀамзатович, цо дуцагӀаги данде гьарилейин иш. Гьедана гъов. Гьале гьаб секундалъ бахъилила жинца. Цо чияс чӀезе къваригӀун вугила аб. Цинги, валлагь, жинца с удовольствием ахӀилила нуж, нужеца ахӀарал бокьун дун вачӀилила. Цинги, гьеб нужеца гьабулеб бугин, ам Расул ХӀамзатовичасги абуна гъосда. Ну бугониги цолъи ккечӀоха, цолъи ккечӀеб мехалда бихьулищ гъаб ккараб куц? Гьелъие унго-унгояб мисал бачана нилъер МахӀмуд-хӀажи ГӀабдулхаликъовас доб котелалда жанив лъабго магӀарулав гьализе гьавураб мехалда доб къватӀир рахъу-рахъулел нахъасан цӀан, гӀодоре тункун цохӀого виччачӀого лъабалго гъубаралда жанив хутӀиялъул ва мисал цӀакъ гъолъие мустахӀикъаб данде кколеб мисал бачана гъос. Гьединлъидал, цохӀо гьеб гуроги гьелде щвезегӀанги дагьалищ рукӀарал гьел гьединал мисалал. Гьагъалъ гӀаги дарс кьелин нилъейин абун ккола дида, лъаларо гьанжесалгӀаги, гьанжесалги гъодинабги иш кканани, тӀокӀаб дида лъаларо, гьезда абизеги лъаларо, цинги дирго щиб пикруялде вачӀине дунгицин лъаларо. МагӀарул халкъалде дур хитӀаб кинаб бугеб? МагӀарул халкъалде хитӀаб кинха букӀила, гьеб дуца тӀоцебе дие кьураб суалалда букӀилаан, магӀарулал тӀоцебеца иргалда цолъи, нилъго кьурал чиязе чиял чиги вукьуларин, тӀоцебеца рачӀин нилъерго хӀурмат гьабизе, нилъерго хӀурмат гьабичӀун нилъ цогидасул хӀурмат гьабизеги ругьунлъуларин абизе. Босанани дун, битӀун абизе бищун гӀемер гьел магӀарулал данделъулеб бакӀ дидагӀан лъикӀ лъиданиги бихьуларо гьеб. Щайгурелъул гьаб магӀарул театрин абун кинацаго авала, амма дица гьалда авала магӀарул театр гурин гьаб, гьаб бугин магӀарулазул гудекӀанин авун. Щиб магӀарулазул мероприятие бугонаниги гьеб гьанив уна. Амма ахираб заманалда дагьаб гьанирги данделъи дагьлъун буго нилъер магӀарулазул. Гьелъ дие бокьилаан гьеб дуца кьураб суалда нахъеги тӀадвуссун абизе магӀарулазда, хириял магӀарулал, тӀоцебеца иргалда гьабе нужерго гӀагаразул, росдал, районалъул, цинги хадуб магӀарулазул киназулго хӀурмат, адаб, тӀоцебе нилъедасан, щивав чиясдаса, щивав чиясда бараб букӀуна гьеб. Гьеб мехалда диде ккола, щивас жиндирго мисал бихьизабунани, кинабго цо бакӀалда бачӀилин гьеб мехалъ. Баркала дуе, сахлъи кьеги. Гьабулеб хӀалде данде билъаги. Гьей, амин, Аллагь, дуеги сахлъи кьеги, ва. МагӀарулазул культураги искусствоги борхизабизе тавфикъ кьеги дуе. Баркала, дуеги сахлъи кьеги.